ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညးတကျူစက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေ့မဲပေ့နာပို့ဖုံတအုံတအာ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ မင်္ဂလာဒျာႏသွူအော နေင်ႏ 1387 ဗာႏ တထင်လာလောင်ႏ 13 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဗာႏ နိုဝင်ဘာ 17 နီꩻ မွူးနီꩻတနင်္လာ မွူးဟားခိန်ႏ ငိမ်ခွါႏယိုခိန်ႏ အော ခမ်းသားငေါဝ်းသေ့ꩻသင်ႏ သတင်ꩻတလီႏလောင်းခရပ်ရဲဉ်ႏကို အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏယင်း ခမ်းသားငေါဝ်းကလာႏလန်ႏဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏသတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ သွဉ်းသစ်ကအီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏသော့ꩻလွေꩻ ကန်တော့အီႏချရာတာႏ ရွဉ်မာ အီႏထင်ငါတာႏ တဲမ်းဖေႏစူးမိုက်တဲင် အောင်းညာႏသွဉ်ထူႏ တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဖုံႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏအယပ်ꩻခုဲင်ႏသတင်ꩻ၊ ချွင်ႏပလောင်းဒုံထျꩻ ဖိုက်ႏစဲ့ꩻဖေႏသားဖုံႏ လိုႏမွိုင်လွေꩻ တသီႏတမွူးတွမ်ႏ အဒိုꩻအဒါႏဖုံႏသတင်ꩻ။ မိဉ်ႏသော့ꩻလွေꩻ ကန်တော့အီႏချရာတာႏ ရွဉ်မာ အီႏထင်ငါတာႏ တဲမ်းဖေႏစူးမိုက်တဲင် အောင်းညာႏသွဉ်ထူႏ တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဖုံႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏအယပ်ꩻခုဲင်ႏသတင်ꩻတွမ်ႏ သဝ်ဝင်းစခရာႏသတင်ꩻလင်ဖုံႏထွူ အီႏခရိုင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏပါ လိုꩻကဟော်လိတ်သားနဝ်ꩻ ကတူခီလွေꩻတဖြုံႏ ရွမ်ဖြိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မာပိုင်းသတင်းထော က် ကိုအောင်ထွန်း တင်ပြပ ချွင်ႏပလောင်းဒုံထျꩻ ဖိုက်ႏစဲ့ꩻဖေႏသား လိုႏမွိုင်လွေꩻ တသီႏတမွူးတွမ်ႏ အဒိုꩻအဒါႏဖုံႏသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ ချွင်ႏပလောင်းဒုံထျꩻတခရာကို ကအုံႏခိုဒါႏ ဖိုက်ႏစဲ့ꩻဖေႏသား 550 ပါယ်ဖြာꩻနဝ်ꩻ လိုႏမွိုင်လွေꩻ တသီႏတမွူးတွမ်ႏ အဒိုꩻအဒါႏ အစွဲးအကမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖိုက်ႏစဲ့ꩻဖေႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖိုက်ႏလဲ့လွဉ် ချွင်ႏပလောင်းဒုံထျꩻ အောက်တိုဘာလာ ပထမပတ်ခိန်ႏကိုကာႏထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ကောပ်တခွာတမ်းဖုံႏတဲင် ဆွော့ထာꩻဆာႏဖုံႏ တဟွို့ဗာႏ တဟီထာꩻဆာႏဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာလွဉ်အကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွဲကါ 15 ပေႏ ပတ်လည် ရပ်ငါတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းယင်း လမ်းနဝ်ꩻ ဟိုင်ꩻစူးစူးဗာႏ အုံႏသော့ꩻငီးနွိုင်ဗာႏဒျာႏဝင်ꩻနဝ်ꩻ တလာရပ်လဲဉ်း ယိုခါနဝ်ꩻ ခွာတဲ့သမ်းခွာ တဲ့ဆွော့ထာꩻဆာႏတဲ့အာ အုံႏငီးလိုꩻဝင်ꩻက ထာꩻဆွော့တဲ့ အရာလူႏလဲဝင်ꩻနေနေနဝ်ꩻမး တသီႏဖုံႏ မွဲကါဖုံႏနဝ်ꩻ လိုႏမွေးစွဉ်ႏအစွဲးအကမ်းတဲ့ ကစွဲးကမ်းကိုသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖိုက်ႏစဲ့ꩻဖေႏသားနဝ်ꩻ ထွာ ဘောရန်ဒုံဒေႏသခမ်းသားဖုံႏထွူ ကအုံႏငီးဝင်ꩻနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ လိုꩻပေႏ လိုꩻဖြား လိုꩻမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ အအာသွတ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်း ဖိုက်ႏစဲ့ꩻဖေႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကလွင်လွဉ်ထာꩻခိန်ႏနဝ်ꩻ ထူႏလွဉ်နောင်ꩻကို အိမ်ထောင်စုစာရင်း မှတ်ပုံတင်တွမ်ႏ အမ်ꩻတာႏ တစူးတစီးလွဉ် လမ်းကိုကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏတခရိုနဝ်ꩻ ပါသော့ꩻလို့လဲဉ်း မေႏကို ကဆို့ခါဒါႏဗွုဖုံႏတဲ့ သဲင်ရဲ့သမ်းတလတဝ်းနဝ်ꩻမး ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏအုံႏနောင်ဗာႏဒျာႏ အလူႏဗွေႏသားဖုံႏတဲ့ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖိုက်ႏစဲ့ꩻဖေႏကာလနဝ်ꩻ ညါဗာသာလဲ့နေနေတဲ့ လိုႏအပ်ချက်ဖုံႏနဝ်ꩻ တသီႏတွမ်ႏ အဒိုꩻအဒါႏဖုံႏလွဉ်တကတဝ်း အမ်ꩻအွတာႏရေခါ ခဲင်ထောင်ႏ တသီႏချက်အီႏတခရီ လိုꩻမူႏအသွင်အဆောင် စစွဉ်ႏ နဝ်ꩻစဖုံႏတဲ့ လိုႏအပ်နေနေအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဘောရန်ဒုံနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ ရဲဉ်ႏသော့ꩻစဲ့ꩻရေꩻထွူ အောက်တိုဘာလာ 13 နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ လဲ့ဗိုင်ꩻလွေꩻပါ ရပ်သားလမ်းပါ အဖြုံႏ 300 လွိုစွဉ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏသော့ꩻလွေꩻ ကန်တော့အီႏချရာတာႏ ရွဉ်မာ အီႏထင်ငါတာႏ တဲမ်းဖေႏစူးမိုက်တဲင် အောင်းညာႏသွဉ်ထူႏ တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဖုံႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏအယပ်ꩻခုဲင်ႏသတင်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻတက္ကသိုလ်ကို အောင်းညာႏသွဉ်ထူႏ ကျောင်းသားဖုံႏအနေႏ ကန်တော့လွေꩻချရာ စမဲင်မေႏစာတာႏ အွဉ်သော့ꩻနွိုင်ႏ တဖြာꩻယို ရွဉ် 20000 တဲင် ကျောင်းသားဖုံႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏအယပ်ꩻခုဲင်ႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကန်တော့ချရာတာႏ အွဉ်ထက်ခါရွဉ်ယို မိဉ်ႏတသော့ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ အီႏထင်ငါထဲင်းတာႏ တဲမ်းဖေႏတဝ်းစူးမိုက်ဖုံႏအကျောင်ꩻ ဒိုလော့ꩻလွေꩻနယ်နဝ်ꩻဖုံႏလဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အောင်းညာႏသွဉ်ထူႏကရိုနဝ်ꩻ ရွဉ်တအဝ်ႏတဝ်းသားဖုံႏ ကောပ်ꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမျိုꩻမျိုꩻအဝ်ႏမး ထင်ရောင်ဗာႏဝင်ꩻ အွဉ်သော့ꩻနွိုင်ႏရွဉ် မိဉ်ႏသော့ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ တဲမ်းဖေႏတဝ်းစူးမိုက် ပါမောက္ခဌာနမှူးနဝ်ꩻ အဝ်ႏကဲပ်လွေꩻယို ပညာရေꩻလောက တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားဖုံႏအနေႏ မဲအွဉ်ထူႏရေꩻဖေးငါတဲ့ အဝ်ႏညာႏသွဉ်ထူႏ ပညာႏရေꩻသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ꩻကွီနွောင်ꩻလွေꩻ ကန်းတော်ချရာတာႏ ရွဉ်တဲင် အဆင်ႏတပျေႏတဝ်းအခါ ကွီစဲင်ဗာႏ မွိုးဖာသားဖုံႏလဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏညာႏလွဉ်ထင်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ မွိုးဖာဖုံႏတဲ့ အဆင်ႏတပျေႏတဝ်း ရွဉ်ရေꩻ အယပ်ꩻခုဲင်ႏအဝ်ႏ သော့ꩻတဝ်းလတဝ်းနဝ်ꩻက ကွီစဲင်ဗာႏ ကန်းတော်ချရာတာႏနဝ်ꩻ လိုꩻအွဉ်ထက်နေတဝ်း စေတနာအဝ်ႏတကမ်းမုဲင်ꩻ သော့ꩻယိုနဝ်ꩻ ဗိုင်ႏထွူ အကျိုင်းကိုက် အမ်ꩻလပ်နဝ်ꩻစတဲ့ လက်ခံႏနွောင်ꩻတဝ်းတဲ့ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ သော့ꩻလွေꩻဗာႏ ကန်းတော်ချရာတာႏ အဝ်ႏနီလဲင်အကျောင်ꩻ ထင်ႏစုရှင်ခိန်ႏတလဲင်၊ ကျောင်ꩻကိုတလဲင်အကျောင်ꩻ ထင်ႏစုရှင်ခိန်ႏနဝ်ꩻလဲ့ ကွီနွောင်ꩻလွေꩻတဝ်းကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟန်ႏနှိုင် အဝ်ႏညာႏထင်ႏသားဖုံႏအနေႏ ထွာလွေꩻပါက ထင်ႏလွေꩻဗာႏ အဗော့ကို တဆီနီꩻတာႏထွူ ထွာလွေꩻနဝ်ꩻကိုထွူမ အီႏဖေးလွေꩻအမတ်ဖုံႏလဲ့ အဝ်ႏကျောင်ꩻ ထွူတကာႏတဝ်း မီးအပ်ကျောင်ꩻခိန်ႏလဲ့ ကျောင်ꩻသားနဟွန်ႏစုနမ်း လွေꩻအပ်ဗာႏတဲင် အယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏ အဝ်ႏအမွေးအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွုဒ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻကို ဝိုင်ဖိုင်လိုင်းကိုင်နဝ်ꩻ တလာရပ်ႏလဲဉ်းတဲင် ကသွုံꩻသား မော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻခုဲင်ႏသတင်ꩻ။ ဖြောက်ခမ်းအခေါင်နဝ်ꩻ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻကိုနဝ်ꩻ ပေႏစကျန် အောက်တိုဘာလာ အချိုက်သွုတ်ပတ်ခိန်ႏကိုက ဝိုင်ဖိုင်လိုင်းဖုံႏ ကိုင်ထိုꩻထွူ ဗာႏတိုꩻယိုခါ တဟဝ်ခဲဒွိုန်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝိုင်ဖိုင်လိုင်းတလꩻတာႏတ ဖြေႏသော့ꩻနေဖုန်းဘေလ်နဝ်ꩻ အဆင်ႏတပျေႏတဝ်း ယလဲင်လဲင် အဝ်ႏဖဲင် 3 MB တ မဉ်ႏဗွင်ꩻမာꩻလိုင်းနဝ်ꩻ ကသော့ꩻခါဘေလ်တဲ့ ကျိင်းထွူကျန် ဝိုင်ဖိုင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏဗွင်ꩻခါꩻဒျာႏတဲ့ လိုင်းသမ်းထဲ့သေသေဒျာႏတ အဆင်ႏတပျေႏတဝ်းတဲ့ ဒေႏသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ အထျꩻကသွုံꩻဒါႏ ဝိုင်ဖိုင်နဝ်ꩻ အင်တာနက်လိုင်းဖုံႏ တစုခဲဒွိုန်းနဝ်ꩻမ သွုံꩻတွမ်ႏဖုန်းဘေလ်နဝ်ꩻ ရွဉ်ႏလိုꩻလွေꩻမွေးအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်း ဒေႏသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဝိုင်ဖိုင်ရုံးသားနဝ်ꩻ သွူဖုံႏတဲ့ တခုမ်ႏတာႏ လိုင်းတလꩻတဝ်းတဲ့ တဒေါ့ꩻနယ်ဖေးတဝ်းတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ လာမဉ်ႏလို့ လိုႏသော့ꩻသွူရွဉ်ႏခိန်ႏနဝ်ꩻ သွုပ်လွဉ်သေသေဖုံႏ တာႏဝွန်ႏထူႏမုꩻ တာႏဝွန်ႏခံႏမုꩻတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်း တထွူနေ ပီနလာသားနဝ်ꩻ ယိင်းနစ်နဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထူႏသွုံꩻ ဝိုင်ဖိုင်အင်တာနက်နဝ်ꩻ လိုင်းထွူအာအလၢက် တလာအရှေ့သွုတ် 30000 အအာသွုတ် 100000 လွို 200000 စကျန် ဖေးဗာႏအစအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကျားဖြန့်ထာꩻမာꩻဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ႏဒန်လွေꩻအပက် ခုမ်ႏစုႏချွင်း ကျောက်ဝါဖုံႏအလောင်းသတင်ꩻ။ စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ႏငါ ဗိုလ်ချုပ်မင်းအောင်လှိုင်နဝ်ꩻရူ ကျောက်ခမ်းနယ်ႏကို ခုမ်ႏစုႏချွင်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကျားဖြန့်ထာꩻမာꩻတဲ့ပါ ကျောက်ခမ်းဖဲ့ꩻကငီမိုဉ်တဝ်းတာႏ ကျောက်ဝါခမ်းကို ခုမ်ႏစုႏချွင်းသားဖုံႏ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ ယွုတရေ ပက်တမ်လွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နိုဝင်ဘာ 15 နီꩻခိန်ႏ မော့ꩻခွဲလွေꩻတွမ်ႏ ကျောက်ဝါခမ်းနယ်ႏ ဖာအန်ဝေင်ꩻ ခမ်းနယ်ႏအရန်း ဌာနဆိုင်ရာ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားဖုံႏတွမ်ႏ ရပ်မွိုးရပ်ဖာဖုံႏတွင် ဒေါ့ꩻလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ႏငါနဝ်ꩻတဲ့ ကျားဖြန့်ကိစ္စယို ယွုတရေလွေꩻ ကျောက်ဝါခုမ်ႏစုႏချွင်းအစွိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻလဲ့ အစွိုꩻမုဲင်ꩻခရိုနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻထန်ႏပါတဝ်း မိဉ်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတ စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻ ဒေါ့ꩻခွင်ꩻအဝ်ႏသား ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းနဝ်ꩻတဲ့ အောက်တိုဘာ 20 နီꩻခိန်ႏ ကျောက်ဝါအစွိုꩻ KNU အစွိုꩻ အဝ်ႏပါရောင်းငီအကျောင်ꩻ ယွုတရေလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကျောက်ဝါစဲ့ꩻစွိုꩻ KNU နဝ်ꩻလဲ့ ပိူင်ဝွိုတွမ်ႏ အဝ်ႏအွန်လိုင်းလောင်း လိင်လဲန်ရွဉ်ႏဖုံႏယို လုံးဝတွမ်ႏ ဝွေꩻသီးတဆဲင်တဝ်းအကျောင်ꩻ မဉ်ႏဒိုတခြိုးလွေꩻ စဲ့ꩻရေꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻဖုံႏတ ယွုတရေလွေꩻ ဖန်းဖြယ်လွေꩻ သတင်ꩻတမန်တဝ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ႏခဲနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အမေရိကန်နဝ်ꩻတဲ့ ပိူင်ဝွိုတွမ်ႏ ကျားဖြန့်တဲင် ပေလွေꩻ ဖေးတမ်လွေꩻ DKBA အွဉ်ႏငါသား သွမ်ဖြာꩻတကာႏတဝ်း BGF၊ KNA ထာꩻမာꩻဖုံႏလဲ့ ပေလွေꩻ ထူႏရေꩻလွေꩻခါꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ BGF တွမ်ႏ DKBA အစွိုꩻနဝ်ꩻ အီႏစွဲးကမ်းလွေꩻ စဲ့ꩻမန်းကအီႏမာꩻဒါႏ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ႏခါꩻဒါႏ အစွိုꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွုဒ်နဝ်ꩻ မိုးကုတ်ဒေႏသခမ်းသား တထဝလွို ဖိုက်လဲ့ထန်ႏထိုꩻလဲဉ်းဝေင်ꩻသတင်ꩻ။ မန္တလေးတိုင်း မိုးကုတ်ဝေင်ꩻဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အတွင်ꩻယို အဝ်ႏဖိုက်ထန်ႏလွေꩻဝေင်ꩻ စုမ်နီꩻတဲင် ကဖိုက်လဲ့သားနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းတထဝလွိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏတ နိုဝင်ဘာလာ 25 နီꩻကိုနဝ်ꩻ တအာင်းတပ် TNLA အစွိုꩻ အီႏထန်ႏထိုꩻသွူ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻတဲင် စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ အီႏနွို့သော့ꩻခဲယင်းဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻမ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ အဝ်ႏဖိုက်လဲ့ထန်ႏထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝေင်ꩻကို ဒေႏသခမ်းသား 60% လွိုလဲဉ်း ကဖိုက်လဲ့ထန်ႏဝေင်ꩻနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏကိုင်သားနဝ်ꩻ အဝ်ႏကိုင်ဗော့ လိုꩻကဟူလုံးသား ကမာꩻဒါႏလုံးသားဖုံႏလွန်တဲ့ ဒေႏသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ငမ်းတိုက်ပွယ်ꩻထွာသော့ꩻယင်းဝေင်ꩻကိုတဲင် ယိုခါနဝ်ꩻ ဖိုက်လဲ့လွေꩻလိုဝ်ဝင်ꩻ တအာင်းတပ်ကထိန်ႏချုပ်ခါꩻဒါႏ နမ့်ဆန်ဝေင်ꩻဖဲ့ꩻတွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်ကထိန်ႏချုပ်ခါꩻဒါႏ ဝေင်ꩻမန္တလေးဖဲ့ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်း မိုးကုတ်ဒေႏသခမ်းလိုမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကလွင်ႏထန်ႏသားတဲ့ လွင်ႏထန်ႏထိုꩻလို့လဲဉ်း ကျောက်မဲဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ကားအဆူ 500 ရပ် အဝ်ႏခမ်းကထါရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻက ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ တအာင်းတပ်နဝ်ꩻ အီႏဆုတ်ထန်ႏသွူ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻရိုꩻကီလဲ့ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻထျꩻနဝ်ꩻ အဝွင်ရေꩻတပ်စွိုꩻဖုံႏကထွာဒါႏ မိုးကုတ်ဗျူဟာတပ် မန္တလေး PDF တပ်စွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဖဲနေကခမ်းသွမ်ဗာႏမွိုင်း မိုးကုတ်ဝေင်ꩻတာႏ အီႏခုခံႏတိုက်ခါꩻခဲအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ႏလွေꩻခါꩻကလေ့နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းသား 38 ဖြာꩻ နွို့လွောန်တရာꩻဝင်ႏတဝ်းတဲင် ခံႏဗာႏဝင်ꩻဆောမ်ꩻလꩻသတင်ꩻ။ ထုဲင်ꩻခမ်း ကဵင်းမဲဝေင်ꩻကိုတောမ်ႏ ကန်ချနဘူရီ ခရဲင်ႏကိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသား 38 ဖြာꩻ နွို့လွောန်တရာꩻဝင်ႏတဝ်းတဲင် ခံႏဗာႏဝင်ꩻဆောမ်ꩻလꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နိုဝင်ဘာလာ 16 နီꩻ မွူးရဝ်ႏခိုကို မန်းခမ်းသား ကွတ်ဖြာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏကဵင်းမဲဝေင်ꩻ အီႏလွေꩻ ဘန်ကောက်ဝေင်ꩻကို ရိုꩻနဝ်ꩻတဲင် တဖူꩻလောင်း ရဲထုဲင်ꩻဖုံႏ စဲစ်ဆေꩻဆောမ်ꩻတွော့ꩻ အထောက်အထား တပြဲ့စုံႏတဝ်းနဝ်ꩻမꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻဆောမ်ꩻလꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီးဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏလွေꩻမာꩻထာꩻမာꩻ ဝေင်ꩻဘန်ကောက်ကိုတာႏ တဖြာꩻနဝ်ꩻ ကားခꩻ ဖေးဗာႏရွောန် ထုဲင်ꩻဘတ်နုဲꩻစွဲꩻ ကြေႏအကျောင်ꩻ လိုꩻနုဲꩻနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ထွူ ကန်ချနဘူရီ ခရဲင်ႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ လမ်းတိုက်တဗာႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသား 29 ဖြာꩻယို ခံႏဗာႏနေနေ ထုဲင်ꩻအာဏာပိုင်ႏသား ဆောမ်ꩻလꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီး 29 ဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ အီႏလွေꩻမာꩻထာꩻမာꩻ မလေးရှားခမ်းကိုထွူ တဖြာꩻနဝ်ꩻ ပွဲစားခꩻ ဖေးဗာႏ ဘတ် 55000 တောမ်ႏ 65000 ရပ်ကိုထွူ အဝ်ႏအုံဗချားထါ ထုဲင်ꩻခမ်းကိုတွင် အထောက်အထား အွောန်ႏတဝ်းတွော့ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻဆောမ်ꩻလꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ထုဲင်ꩻအာဏာပိုင်ႏသား ကဆောမ်ꩻလꩻခါꩻဒါႏ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသား 38 ဖြာꩻယို ဥပဒေအရ နွို့ဒွိုန်းတခွိုန် ထုဲင်ꩻခမ်းကိုတွော့ꩻ ဗွင်ႏအမု ထူႏရေꩻခါꩻလို့လဲ့နဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနာꩻခမ်းသားပူဝေ့ မွိုးဖါႏ ကျိုင်ဖြတ်ဖြတ် မဲယိုဖေးကလေး နားဖေးကသံ ကျိုင်ဖြတ်ဖြတ် အွောန်ႏဝင်ꩻနာꩻထွား ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နွေလဲင်ခါ အမဲန်တရာꩻ ခရဲးနယ်ဗာႏ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေးပါယင်း ရွောန်ႏဖြယ်ကန်ꩻဒါႏတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွောန်ႏဖြယ်မဉ်နဝ်ꩻ လိုꩻကဟောလိတ်သားနဝ်ꩻ ကတူႏခီလွိုတဖြုံႏ အမဉ်လနဲနဝ်ꩻသွူ။ ရွောန်ႏဖြယ်ယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြယ်ဗာႏဖိုက်လဲန် ခမ်းသားငေါဝ်းလိတ်သေ့ꩻသင် အမုဲင် 5 အစဉ်ႏ လစ်ꩻဆီပုဲင်ꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကီတောမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲကီတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလꩻဟောထွားဗာႏတဝ်းဒွိုန်းသားတာႏ ရေရွေး ခရဲးနယ်လွေꩻဖေးယင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ လောကအတာႏ နီနာꩻလိုꩻသီးယို ထာꩻသေထာꩻဒါႏ ဉာဏ်ပညာ အဝ်ႏဒျာႏလိတ်ကို ငေါဝ်းနဝ်ꩻအတိုင်ꩻ နီနာꩻလိုꩻသီး ကတူႏခီ ဖေးကဆာ့ ထာꩻယူႏဖေးကလုမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏငါ ကတူႏခီအာဟာရဗွေ့သွူ။ မဲအာဟာရ ကတူႏခီအာဟာရ နားအာဟာရ ဖေးကဗွေ့နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏဟောထွားကဲကဲငါလိတ် အဝ်ႏလိုႏလွိုꩻကဲကဲငါ ဗဟုသုတဖုံႏသွူ။ မဉ်ရိုꩻဟောထွားလိတ်လဲ့ အဝ်ႏလိုႏဟောထွားပရီပရာတဝ်းတာႏ အဝ်ႏလိုႏဟောထွားဖွဲဖုဲင်တဝ်းတာႏသွူ။ လိတ်ကို ကပါဒါႏ ငေါဝ်းရာꩻဆာ့ ယမုဲင်ရာꩻ ကျမုဲင်ရာꩻ သွင်ꩻချိုင်ꩻဖေးကလꩻ အဝ်ႏလိုႏမိုင်သေခါ မတ်သေခါမꩻသွူ။ လိုꩻလွိုꩻအာအာလိတ် လိုꩻယူႏစဉ်ꩻစားအာတာႏသွူ။ ပော်ရိုꩻ ထာꩻယူႏထာꩻတွေးလဲ့ ကအီႏယူႏအီႏတာႏ ကအီႏတွေးအီႏတာႏဖုံႏနဝ်ꩻ မဉ်ဟောထွားဒျာႏလိတ် မဉ်လွိုꩻအာအာဒျာႏလိတ် ဗဟုသုတမဉ်အာမꩻ ယူႏတွေးရမ်ꩻဆာ့ အီႏတာႏအီႏလꩻသွူ။ မဉ်ဟောထွားတဝ်းလိတ် ဗဟုသုတဖုံႏ မဉ်တအဝ်ႏဗွိုက်ခြာတဝ်း နီကတူႏခီ နီနမ်းလောင်းနဝ်ꩻ ယူႏခန်းကျဉ်အမျိုꩻမုဲင်ꩻဝယဝ်း လွိုꩻရာꩻတဖြောင်နွောင်ꩻတဝ်း ရာꩻအတုို့လွေꩻတဝ်း နီထာꩻယူႏခြောင်ꩻကိုသွူ။ ယူႏခန်းကျဉ်တာႏ အမျိုꩻမုဲင်ꩻတယဝ်း နီထာꩻယူႏကို ဖေးနေကအဝ်ႏစပ်ဗွိုက်ခြာလွေꩻတသေသေ နီထာꩻယူႏထာꩻတွေးအခြောင်ꩻကိုနဝ်ꩻ နီကတူႏခီတခါးငွါယို လိုႏအွောန်ႏဗွင်ꩻဖေးတသေသေဒျာႏမꩻ ကထွာ အသွင်အရင် ဗဟုသုတဖုံႏ နွို့လွောန်အာသွူ။ နုဲင်းလမ်းတဖြုံႏယို တင်ꩻပေါက် တခါးငွါဖုံႏ မဉ်အွောန်ႏဗွင်ꩻမꩻ အသွင်အရင် တလီႏကၠောင်းဖုံႏ နွို့လွောန် အသွင်အရင် တလီႏကၠောင်းဖုံႏ မဉ်နွို့လွောန်နဝ်ꩻမꩻ လမ်းကို နွမ်တအုတဝ်းသွူ။ အသင်ဗွိုန်နုဲင်းနဝ်ꩻနေနေ နီကတူႏခီ ဦးနှောက်တခါးပေါက်ငွါယို မဉ်အွောန်ႏဗွင်ꩻတသေသေဒျာႏမꩻ အထန်ႏဗဟုသုတဖုံႏ အီႏနွို့လွောန်အာတဲင် နီထာꩻယူႏယို ပေသူဗာႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ခေတ်လဲင်ခါ နီပအိုဝ်ႏပေလိုꩻယွဲဖုံႏ ကအီႏဟောထွားဒျာႏလိတ်ယို မဉ်ဗျာထွားတဲင် နေစူနုံ ရာအဝ်ႏလꩻဒျာႏသွူ။ နီပအိုဝ်ႏလိုꩻယွဲဖုံႏ လိုꩻပေလဲင်ခါနဝ်ꩻ သꩻအဝ်ႏဗွိုက်စွဲ ဗွိုက်ခြာ ထွေထွင်လွောန်လိုဒျာႏ ဖုန်းအလောင်းသွူ။ မဉ်မဉ်ထီႏဟောထွားလိတ်သား လွိုꩻလိတ်သားနဝ်ꩻ ရာအီႏဒင်သော့ဗာႏနေလွိုꩻလွိုꩻ မဉ်ဟောထွားလိတ်နဝ်ꩻ အီႏဖေးဗာႏထဲင်းဖုန်းဗေ့ꩻ ကန်သမဲကူပွန် လက်ဆောင်ႏတန်လွိုꩻလွိုꩻသွူ။ နုဲင်းယိုခါ နီပအိုဝ်ႏကထေဒါႏ လိတ်အုပ် လိတ်စောင်ႏ မဂ္ဂဇင်းဖုံႏလဲ့ အဝ်ႏဗွေ့ဗောႏတာႏ နုဲင်းဒျာႏ မွင်ꩻမွူးခမ်းလိတ်လွယ်လဲ့ အဝ်ႏထေတလာတလဲင်ႏ ခမ်းသားငေါဝ်းလိတ်သေ့ꩻသင် အဝ်ႏထေ မွူးနီꩻတဆီတလဲင်ႏဖုံႏ မဉ်ဖြေဟောထွားဝင်ꩻနဝ်ꩻ ကတဲမ်းလိတ်သားလဲ့ကဲ ကထေလိတ်အုပ်သားလဲ့အားအဝ်ႏ ကထေဂျာနယ်သားလဲ့ ရာမွဲအားအီႏတလꩻလꩻနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်အဝ်ႏစွိုစွိုဒျာႏ နုဲင်းလဲင်ခါယိုနဝ်ꩻ ကတဲမ်းလိတ်သားယို ရာမွဲအီႏဖြေထွားချာဒျာႏ လိတ်အုပ် မဂ္ဂဇင်း လိတ်သေ့ꩻသင်ဖုံႏသွူ။ မဉ်ရိုꩻနုဲင်းယိုလဲ့ အီႏရိုꩻဖြျင် တဲမ်းလိတ်ဆရာႏဖုံႏ ကထေလိတ်အုပ်စောင်ႏ မဂ္ဂဇင်း လိတ်သေ့ꩻသင် ဂျာနယ်သားဖုံႏ သွင်ခြင်ဗာႏသွူထါꩻကွေး ငေါဝ်းနုဲင်းယိုကျာနဝ်ꩻ အီႏဟွိုန်လွောန်ဗာႏသွူ။ နီပအိုဝ်ႏယို ဗွိုန်ကျဉ်အတဟောထွားတဝ်းငါလိတ်နဝ်ꩻမꩻ ဝင်ꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻလဲ့ ယုံႏပျိုင်ပျင် တသေယူႏချာယူႏငါတဝ်းတာႏ ဝင်ꩻမဉ်ရိုꩻ အွိုယိုဟဝ်လဲ့ ဟဝ်လွောန်ဝင်ꩻ ဝင်ꩻမဉ်ရိုꩻ အွိုနဝ်ꩻဟဝ်တဝ်းလဲ့ ဟဝ်တဝ်းလွောန်ဗော့ဝင်ꩻ နမ်းတောမ်ႏနမ်း အီႏဝေဖန်ႏ ဆုံးဖြတ်ချာဒျာႏနဝ်ꩻ ရာတအဝ်ႏကၠိုးတဝ်း မုဲင်ꩻကခါလဲ့ အဝ်ႏထွေလွောန်ရောင်ဗာႏဒျာႏ ဝင်ꩻဆာချာတသေသေကျဉ်သွူ။ အဝ်ႏနှိပ်စက်စူလွောန်ဗော့ဒျာႏ ဝင်ꩻကဆုံးဖြတ်ဖေး ရော်ရော်မာမာအတိုင်ꩻသွူ။ လိုꩻကဟော်ꩻထွားလိတ်သားယို ကတူႏပိုလွဉ် တလိုꩻထွားတဝ်းလိတ်သားကတူႏတဖြုံႏတဲ့ ပညာႏသျင်ႏသီး အဝ်ႏဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေးတမွေးတဝ်း ကျင်ꩻချင်ကျင်ꩻစာစံတကခါ ကတူႏခီဖုံႏနဝ်ꩻ အကွာႏဝင်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ အဝ်ႏပိုင်ပုဲင်ဝင်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ သေချာစွဉ်ႏသွူ။ မိဉ်ႏအဝ်ႏသေချာလွဉ် ကတူႏခီတဖြုံႏတန်ႏဖိုꩻနဝ်ꩻ လိတ်ကရိုꩻယို ဟော်ꩻထွားသင်ꩻ သင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ မိဉ်ႏနုဲင်းခွေသွဉ်တဲ့တဲ့ ကျင်ꩻစာစုံႏသပ်းခရာႏတလိုꩻဒု အဝ်ႏလိုႏဟော်ꩻထွားမွေးမုဲင်ꩻငါႏထာꩻသွူ။ နီပအိုဝ်ႏယို မိဉ်ႏထွန်းဟော်ꩻထွားလိတ်နဝ်ꩻ ထွားအွေတဝ်း လိုဝ်အွေတဝ်းဝင်ꩻဖုံႏ မိဉ်ႏတွိုႏအရေꩻအရာႏကိုနဝ်ꩻ ထုမ်ႏအာကိုဗွင် ဝင်ꩻမိဉ်ႏကွီတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻလဲ့ ဖေးစွဉ်ႏ ဝင်ꩻမိဉ်ႏမာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻလဲ့ ခံႏဗာႏတိတ်းတိတ်း ခံႏဗာႏဗွီႏဗွီႏနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏထွူ ဟော်ꩻထွားလိတ်ခိန်ႏနဝ်ꩻ ကတူႏခီဦးနှောက်ယို ခံႏတဝ်းအလျာ မဲ့ယို ခံႏတဝ်းအငွင် ဖြွင်တဲ့ ခံႏတဝ်းအဝှီဖုံႏတဲင် မာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ ဗဟုသုတ အီႏတိုꩻပွာꩻ ထာꩻသေထာꩻဒါႏ ဉာဏ်ႏပညာႏ ဝေဖန်ပိုင်ချာ ဆုံꩻဖြတ်ချာ နမ်းရေရာ မာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻအီႏဒါႏသွူ။ နဝ်ꩻမꩻ နီပအိုဝ်ႏပိုလီလိုꩻယွဲဖုံႏ ဖေးနီကသေဟော်ꩻထွားခန်းဝင်ꩻလိတ် ဗဟုသုတ ဖေးကတိုꩻပွာꩻလွဉ်နဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏအစူးမုဲင်ꩻတရိုꩻတဝ်း ကားကအဝ်ႏ အစူးအဗူႏဖုံႏ နီတွမ်ႏ နယ်ꩻဗျူဟာအမျိုꩻမျိုꩻတဲင် အဝ်ႏလိုႏဝေဖန် ပိုင်ချင်ရဲန်ကိုဖေးငါႏ ယံဟော်ꩻထွားချာခန်းလိတ်အရေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဟော်ꩻထွားလိတ်သား ဖေးကအာလွဉ် အာႏဖေးကတလာ့လွဉ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏပိုင်ချင်စွဲကမ်းကိုနုဲင်းမုဲင်ꩻလဲ့သင် အဝ်ႏလိုႏမာꩻနယ်ꩻ ဒေါ့ꩻခြုဲင်းလိတ်လုဲင်ꩻပွယ်ꩻလဲ့သင် နီပအိုဝ်ႏအစူးအဗူႏကားကအဝ်ႏ လင်လင်ဗူႏဗူႏ ဖြွမ်ဖြွမ်ငီငီ တိုင်ပင်ဆွေးနွေးဝင်ꩻနဝ်ꩻမꩻ နီပအိုဝ်ႏကရိုꩻဒါႏ လိုꩻမျိုꩻယို ဗွန်နုဲင်ဗွန်ထုဲင်ဝင်ꩻခမ်းလင် ဝင်ꩻလိုꩻမျိုꩻလင်ကတိုꩻတက် ကထင်ႏထိုအတိုင် နဝ်ꩻမꩻ နီပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻယိုတဲ့ အီႏတိုꩻတက် အီႏထင်ႏထိုလွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏအဝ်ႏဟဝ် မိဉ်ႏအဝ်ႏဟဝ်တဝ်း နီတဲ့နီဒျာႏ ပါလဲ့ပါဒျာႏ မိဉ်ႏအွဉ်ႏသားဒျာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻစားနဝ်ꩻ မဲ့တဲင် နီပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻဘဝယို အီႏအဝ်ႏရွာစူးစူးဒျာႏဟမ် အတထင်ႏထို တိုꩻတက်တဝ်းဒျာႏတင်းတင်းသွူ။ လိုꩻသီးယို လိုꩻအုံလိုꩻလဲ့ပုဲင်ထာꩻ အုံဒျာႏသၢ ဝင်ꩻကသုင်လဒါႏ နီသီးအထျာအရပ်နဝ်ꩻမꩻ မိဉ်ႏလွေꩻအုံဒျာႏ ပါတသုင်တဝ်း နီသီးအထျာအရပ်နဝ်ꩻ ထွာဗော့ထဲင်လိုလို လိုꩻပိုလိုမ်းသွူ။ ထာꩻသေပညာႏယို အွန်ပလုင်သေခါ နုဲင်းရန်ခံႏနဝ်ꩻ တယံတဝ်းသွူ။ နမ်းကဒါႏခါ ထာꩻသေပညာႏဖုံႏနဝ်ꩻ လဲတုပ်ရေလီဖေးဝင်ꩻမꩻသွူ။ နီပအိုဝ်ႏပိုလီလိုꩻယွဲဖုံႏယို ကွပ်အဝ်ႏအုံတဖေင်ထာꩻတဲင် အခိန်ႏတွမ်ႏအာႏရင် သွုံꩻတေင်မွေးမုဲင်ꩻစွဉ်ႏထာꩻ သဒ္ဓါအာႏ ဝီရိယအာႏ သမာဓိအာႏ ပညာႏအာႏဖုံႏ စာစွဉ်ႏအာႏလိတ်အာႏယို သွုံꩻထိုလိုႏနဝ်ꩻသွူ။ ကတိုထင်ႏနင်အီႏ နိပ်ပန်အခိန်ႏဖုံႏ အာႏရင်ဖုံႏ ကသွုံꩻတေင်ထိုဒါႏနဝ်ꩻ ကွပ်ထာꩻတဖေင်သွူနဲနဝ်ꩻ။ ခိန်ႏယိုမာꩻငါႏ နီပအိုဝ်ႏပိုလီလိုꩻယွဲဖုံႏ အဝ်ႏလိုႏလိုချာခန်းသွဉ်တသား သတသား အဝ်ႏလိုႏသေနမ်း ဟော်ꩻခိုင်ချာခန်းလိတ် လိုအအာခန်း ဗဟုသုတဖုံႏမꩻ လိုꩻဖုံႏ ထာꩻသေပညာႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏလွဉ်မꩻ လောကတန်အကိုယို မိဉ်ႏအုံအဝ်ႏသော့ꩻခရာႏ ထွာလွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ ထာꩻသေထာꩻဒါႏ ဉာဏ်ႏပညာႏ မိဉ်ႏကင်ꩻခွာႏနီနမ်းအလောင်းနဝ်ꩻ လွေꩻစွဉ်ႏဝင်ꩻခြာလဲ့ မဲ့ငါပေငါထာꩻသွူ။ နီပအိုဝ်ႏအစူးအဗူႏကားကအဝ်ႏ အဝ်ႏလိုႏထွာလိုမိုန်တဝ်းဒွုမ် ပိုလီလိုꩻယွဲသီး အဝ်ႏလိုႏထိုင်နူသောတမခိုင်ခန်း အဝ်ႏလိုႏဖျင်ဆင်ရဲန်ဖေးခန်း လိတ်လုဲင်ꩻပွယ်ꩻဖုံႏ နီပအိုဝ်ႏပိုလီဖုံႏ သားဖေးကဝင်ꩻစာ ဟော်ꩻလိတ်ခရာႏဖုံႏ အဝ်ႏလိုႏစွီထိုင်တမဖေးခန်း ပိုလီလိုꩻယွဲ ကအဝ်ႏအုံတဖေင်ထာꩻ ကအဝ်ႏအုံတငိုတငါထာꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီပအိုဝ်ႏပိုလီလိုꩻယွဲဖုံႏ အဝ်ႏလိုႏဖြာခန်းမဲ့ သွင်သားခန်းနဝ်ꩻမꩻ အီႏထွာဗာႏဝင်ꩻလိုꩻမျိုꩻလင် အီႏဗွန်နုဲင်ဗွန်ထုဲင်ဝင်ꩻခမ်းလင်နဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏဟော်ꩻထွားလိတ် ဗဟုသုတမိဉ်ႏအာနဝ်ꩻမꩻ နီပအိုဝ်ႏပိုလီသီး မဲ့ငါအီႏစင်ႏသွူ လောင်းလိုꩻအီႏဗန် ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻကုင်သေခါအီႏတန် အီႏယံကွာကျာတဲ့ဝါဝင်ꩻအံဖြာ မိဉ်ႏအွီလွီဟွမ်ကွာကျာ တိုစွတ်ခမ်းဖါတန်လောင်း လိုꩻမျိုꩻမုဲင်ꩻဟွင်ဝင်ꩻအီႏသေနဝ်ꩻသွူ။ နီလိုꩻမျိုꩻ မဲ့ငါဖေးနီကဗန်နဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏပိုလီလိုꩻယွဲ နီတွမ်ႏ ထာꩻသေထာꩻဒါႏ ဉာဏ်ႏပညာႏအာႏတဲင် အဝ်ႏလိုႏစွဲပင်ကိုခန်းသဵင်အကျောင်ꩻ ခွန်ပီပီ နန်ထာꩻ။ ဗွန်ဖေႏန ဗွန်ဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာႏပိုခိုနံနအဒါ ဗွန်ဖေႏမဲ ဗွန်ဖေႏန မီဒီယာ ဗွန်ဖေႏန ဗွန်ဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံထိုတတ်းဗာႏပိုဖဝါနံနအဒါ ဖွေမဖါသီးကသေထွဲကသေသင်ꩻဒါႏ သတင်ꩻထွူဖုံႏယို စွိုမ်နီနီသွဉ်းသီးအဝ်ႏဒင်ႏလွေꩻဖေးဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏမဲဉ်ဖေးဒါႏကျံႏဉာဏ်ႏဖုံႏတရိုꩻတဝ်း မိဉ်ႏမဲဉ်ဖေးဒါႏသတင်ꩻဖုံႏတရိုꩻတဝ်း ဖေးပသာလွဉ်နွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငေါဝ်းပေ့ကိုတွမ်ႏ khamsarvoice@gmail.com ကိုကျောင်ꩻ ဖေးသေလွေꩻဗာႏသွူဩ၊ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ ။ မဲယိုကခေဗာႏအွိုကရေခါခွေတွမ်နဝ် ဝွင်ကတိတ်ညါတစူသကလိုယိုနံခမ်းစၢ ပေ့မဲ့ပေ့နဗိုလ်ဖုံတအုံတအာ ခမ်းကူခမ်းနဟဝ်ကၢႆခရာ သေထွာလိုတဝ်ခမ်းသၢခွေတွမ်နဝ်